Τους στίχους που θα ακούσετε παρακάτω, που θα σας απαγγείλω, τους έγραψα και τους αφιερώνω σ' αυτούς που κυνηγημένοι άφησαν τις πατρίδες τους στον Πόντο, στη Θράκη, στη Μικρασία, στον ξεριζωμό του '22 και δημιούργησαν για μας τους νεότερους μια νέα πατρίδα. Οι συγχωριανοί μου που δεν θα βρουν το όνομα της οικογένειάς τους μέσα σ' αυτούς τους στίχους, παρακαλώ να με συγχωρήσουν, γιατί οι μνήμες μου απ' τον Κεχρόκαμπο είναι μόνον 8 χρόνων, αφού πολύ μικρός ακολούθησα την οικογένειά μου για καλύτερη τύχη στη Θεσσαλονίκη. Φυσικά, το ποίημα αναφέρεται στη γενέτειρά μου, τον Κεχρόκαμπο. Κεχρόκαμπος, λοιπόν. Εχπάστεν τη νύχταν το παπόρ', οπίσ' η Πόλ' εχάθεν. Τρί' ημερών το λάσιμον κι αχά η γη εφάνθεν. Εξέβαν ψηλά οι περισσάν' κι από ψηλά τερούνε γαρήδες, αγούρ' και χάταλα τον τόπον ντο θα ρούζ'νε. Άμα ο τόπον 'κι ομοιάζ' άμον πατρίδας χώμαν. Αδά ζωή 'κι γίνεται, αδά 'κι χτίεις ε βίον. Αδά δεντρά 'κι φαίνουνταν, αδά 'κι ευτάει εβόραν. Σ' αούτα τα βαλτόνερα είν' μαναχά καλάμια. Ερώτεσαν το όνομαν τη κόλασης ντ' ευρέθαν. Είνας είπεν: «Κεραμωτή», ας σο παπόρ' πη κάμ'νε. Κι ο γέρον ο πολύξερον, π' είδαν πολλά τ' ομμάτια τ', λόγον να λέει ερχίνεσεν ο Γιόσ' τη Τερβισάντων. Τον νόμο σ', ντο Κεραμωτή; Εγώ τογού ντο ελέπω, νε κεραμίδια γίνεται, νε χτίζομε πλιθία. Χώμαν όνταν επάτεσαν, ση γραίας τη Δημίνας τ' ομμάτια δάκρυα εφάνθανε. Ερχίνεσεν μοιρολόι. Αν έτον ν' αποθάνομε, θα έτονε καλλίον να θάφ'νε μας σ' εμέτερον άγιον πατρίδας χώμαν. Σιμά 'ς ατέν εσκάλωσεν τη Πόρονος η Δοξία να κλαίει και να φτουλίεται άμον κουτούλα χέρα. Αν έν' αδά να μένομε, αν έν' αδά να ζούμε, καλλίον ν' εφουρκίουμνες πριχού πιάν' μας ψύχον. Κανείς ατώρα 'κι λαλεί. Νουνίζ'νε οι γεροντάδες και σ' έναν ώραν μαναχά απόφασην εξέγκαν. Στράταν να παίρ'νε σα ρασ̌ία, καρσίν ντο είν' τα ράσ̌ια, τόπον ν' ευρήκ'νε να ομοιάζ' άμον πατρίδας μέρια. Πέντε νομάτ' εχπάσταν, ψηλά σα ράσ̌ια πάγ'νε, με γέλ'τα εκλώστανε οπίσ' απάν' σα δύ' ημέρας. Εύραν τον τόπον ντο θα ζουν, σ' έναν ημέραν στράταν. Το μέρος λένε Τάροβαν, ψηλά σα ράσ̌ια κείται. Ετοπλαεύταν οι Ρωμαίοι άμον μικρόν κοπάδιν, σ' ωμία τουν τα χάταλα, ανέμποροι γραιάδες, επέραν τον ανήφορον και στέρεα στέρεα πάγ'νε, ν' ευρήκ'νε άμον τοι Εβραίοις την γην τ' επαγγελίας. Εφέκαν οπίσ' το Μουρατλή, εφάνθεν το χωρίον. Κάθουνταν κα και όλ' τερούν την ψ̌ην μέρ' θ' αποθέκ'νε. Αούτο τόπον φέρ' σο νουν παρχάρια τη πατρίδας, ρητά τα πόνια ενέσπαλαν, σ' ομμάτια φως εφάνθεν. Ας έναν το μέρος έν' Καϊνά, ας άλλο τρέχ' ο Νέστον. Ση μέσεν κρούν' σον ουρανόν χιλιόχρονα πλατάνια, απάν' εκεί το ραχίν κάστανα φορτωμένον, κάθεν πασχαλοσύσαι τα κεράσια με τα κράνια. Αούτο έν' παράδεισον, αούτο μιας πατρίδα. Αδά καρδιάς ανάπαμαν, αδά γλυκέα εβόρας. Αδά τα κρύα τα νερά, ραχιά ευλοημένα, αδά πουλόπα πλουμιστά πάντα χελιδονίζ'νε. Άνθεν εστέθαν οι Κοσμέτ', κάθεν οι Ζεφυρέτ' και ετιζεύταν ση σειράν άμον καπνού τα φύλλα. Οι Τερβισάντ' κι οι Κουκουράντ', ο Πόρον κι ο Σαντέτσον, οι Τυριτάντ' και ο Κουβράτς, απάν' τη Κουσοπέτρον, σο πλαν το μέρος οι Σοφάντ', επεκεί η Δημίνα, η Πελαΐα κι οι Κουσάντ', Πινόγλης κι Αδαμόγλης, Ιωακειμίδης και Καγγέλτς, Αξάμς και Μαζερέτες, Παπαγιαννίδης και Ιστέντς και Ιβάνς Πορφυριάδης, ο Ατσελές και ο Ζουρνατζής κι Αφίλτς και ο Βουδόγλης, Χιώτης και Ξενιτόπουλον, Καλπάξ και Κουνουσίδης, Πολυχρονάντ' και Μουρουζάντ', ο Τσίλον ο Τουρουνίδης, Δραδράς και Σπινθηρόπουλον, Πούσογλης, Βασιλίκας, Κιλκέντς, Παρασκευόπουλον και οι Θρακέτ' σιμά 'τουν, Πάντης και Γκόρης και Βλασκής, άνθεν και κα ο Μανίτσας, ο Κούτλον, ο Σοϊλεμέης, Λέοντας, Λαζαρίδης, ο Τσάκαλον και ο Τσολάς, ο Μητροφάνς και ο Θούκης, Μηνόδωρον και ο Μουτούλτς και ο άλλον ο Λαζαρίδης, ο Μουστακίδης πλαν και κα, σο γιάν' ο Πουταχίδης, Γωνίας και Τερζόπουλον, Τσαχούρα, Καραϊσκάκης, Κολοκοτρώνς και ο Σαγσάλς, Τουμπούλτς και ο Μαυρίδης, σιμά ο Παύλον ο Λολόν. Άμα ο λολός ξάι 'κ' έτον. Ους ν' ομμάτ' ανοίεις, ν' ομμάτ' ασπαλείς, λέει σε πότ' έχομε Πάσχαν. Σην άκραν ο Καράπαυλον, σο γιάν' ατ' έν' ση Σόφαν, καϊτέδες εκουσεύτανε, γέλτα και τραγωδίας, ξαν εκουσεύτεν το τουλούμ, ξαν κρούνε τα ταούλια, τσιμπόνια βάζ'νε ση ζουρνάν, ξαν σύρ'νε και μετζέδες. Την εκκλησίαν έστεσαν, σιμά χτίζ'νε σχολείον, ση Πουληρά το κοπροθέσ' εποίκαν τα ταφία. Ο Θόδωρον ο Τερβίσογλης έντον ταχυδρόμον. Τη Τυριτόγλη ο Θόδωρον γένεια κόφτ' και μαλλία. Ο Πέτρον έν' τενεκετζής, και ο Καλούσης ράφτης, και ο ζαρών' τα σίδερα, τη Κόγκαλη δουλεία. Είνας παιδάς τη Δανιήλ έντονε βουκόλον και ση Μαρίνας τα ραχιά ωράζ' τη χωρί' τα χτήνια. Αλισβερίς με ράμματα, κουμπία και σεκέρια, είνας κουτσή ερχίνεσεν, Μαρίκα τη Μωρέσας. Ο Τσουκαλάς πουλεί ψωμίν, ο Πούλον τα τσαρτσάφια, ο Μωυσής ευτάει τυρίν, μπακάλτς έν' ο Λαμπίκον, ο Χρηματόπουλον σιφτέν, στερνά Καραγιαννίδης, είν' ποι μαθίζ'νε γράμματα τα χάταλα σο χωρίον. Όλ' οι χωρέτ' ευτάν' καπνόν, καρτόφια και λαζούδια, με τη Λασίδαν σα ραχιά ωράζ'νε ζα και χτήνια. Σο σκούρ', σο μάλ' και σο αλάν οργών'νε τα χωράφια, είνας τον άλλον βοηθά, εποίκαν συζεξίας. Μοιάζ'νε ατώρα οι Ταροβέτ', οι άκλεροι ποι έρθαν, το μελεσσίδ' ντο κουβαλεί, σωρεύ' το μέλ' και χτίζει. Τη Τάροβαν ντ' επέρανε Κεχρόκαμπον έντον και απέσ' ση μέσεν σα ραχιά στέκ' άμον ζωγραφία.